أمِس تہِ تھوٚو مےٚ رقم برابر کٔرِتھ۔ أمِس کَرٕ بَڑٕ سوٗد، ژَٹَس بہٕ اَمی ساتہٕ۔ خۄجہِ صٲب، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیٛاہ دٔلیٖل؟ کیٛاہ چھُکھ کران بامبرِ ہوٚت؟ بہٕ اوسُس سرٛان کرنہِ درٛامُت صُبحٲے کۄلہِ پٮ۪ٹھ۔ تہٕ سرٛان کوٚرُم تہٕ مےٚ دوٚپ، مےٚ أنۍ دَو ژےٚ نِش۔ کیٛازِ؟ چاے تہِ چھَم اَدٕ وٕنہِ مےٚ چٮ۪نٕے۔ پونٛسہٕ تھٲمٕتۍ چھی؟ نہ، نہ، مےٚ نہ حظ چھِنہٕ وۄنۍ ضوٚرَتھٕے۔ کیٛاہ حظ؟ وٕچھ، مےٚ اوس ژےٚ نِش پونٛسہٕ نِنۍ، مےٚ اوس کَرُن پانَس خانٛدر۔ اچھا۔ وۄنۍ کَر یی؟ کیٛازِ؟ توبہ، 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 وۄنۍ نہٕ، وۄنۍ نہٕ۔ سوالٕے چھُنہٕ۔ مےٚ چھُ ہمساے بٕڈٕ اَکھ، تٔمِس چھِ بَچہٕ۔ بٔڑ دِژٮ۪س کھکھٕر، اس لیے چھُنہٕ مےٚ ضوٚرَتھ وۄنۍ۔ نہ، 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 نہ۔ یِمَے بے وفا نیران پَتہٕ شُرۍ۔ یِم نہٕ وٕچھنہٕ کینٛہہ مٲلِس ماجہِ۔ ہتو، یِم کیٛازِ نیران بے وفا؟ یِمَن کیٛاہ گوٚو؟ مےٚ چھَنہٕ تہِ پَے کینٛہہ، اس لیے نہ صرف بہٕ کَرٕ نہٕ خانٛدرٕے۔ مےٚ نہٕ ضوٚرَتھٕے۔ یِمَے دِوان پانَس کھکھٕر۔ یہِ چھُ کَس وُچھان؟ مُلٲزِم چھُ نفر، رۄپیَس چھُ نِوان 70,000 تنخواہ۔ اچھا۔ تٔمۍ مٲلۍ چھِ تہنٛدِ خٲطرٕ کیٛاہ چھُنہٕ کوٚرمُت، کِتھ کٔنۍ چھُنہٕ پرنومُت، پوٚز اَپُز چھُنہٕ کوٚرمُت، مٔزوٗرِ چھَنہٕ کٔرمٕژ، مطلب، غُربتَس منٛز چھُنہٕ پرنومُت تہٕ بنووُن مُلٲزِم۔ 70,000 رۄپیہِ چھُ تنخواہ نِوان، خانٛدر کوٚرنَس، بچہِ تہِ زاس، سُے مول ژھُن تٔمۍ کٔڑِتھ۔ وَن تہٕ وۄنۍ کیٛاہ وَنَکھ؟ اَمہِ کھۄتہٕ چھُنہ اَدٕ بہتر نہ کَرنُے۔ ہتو نہ، ژےٚ چھُتھ پٕلان سوٗنٛچمُت اَصٕل۔ نہ، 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 بہٕ کَرَے نہٕ۔ مےٚ نہ پونٛسَے ضوٚرَتھ چھِ، نہ، نہ، وٕچھ، لَگے۔ ییٚتہِ چھُ گورمٮ۪نٛٹ مُلٲزِم چھِنہٕ سٲری کینٛہہ۔ نہ، مےٚ زَن دوٚپُے ژےٚ، مےٚ دوٚپُے ییٚمۍ یہِ کوٚر، سُہ چھُ مُلٲزِم، سُہ چھُ 70,000 تنخواہ نِوان۔ نہ، بوز۔ ہمساے مےٚ۔ گورمٮ۪نٛٹ مُلٲزِم چھِنہٕ سٲری کینٛہہ۔ آ۔ زیادٕ چھِ مٔزوٗر پیش۔ مٔزوٗر پیش تہِ چھِ واریاہ۔ تِمو تہِ چھِ آسان شُرۍ وُرۍ پَرنٲومٕتۍ، آ۔ شُرۍ ہیٚچھنٲومٕتۍ، پَرنٲومٕتۍ، بالغ کٔرمٕتۍ۔ چھِنہ آسان؟ ہاں، بِلکُل۔ پَتہٕ ییٚلہِ تِم تہِ کھَکھٕر دِن، سُہ پَتہٕ اَتھ ناو وَنان، یہِ ہسا یہِ اِنسٲنیت۔ اَہَن، گورمٮ۪نٛٹُک مُلٲزِم چھُ، ییٚلہِ گورمٮ۪نٛٹ تٔمِس تنخواہ دِوان 60 ؤرِیَن، پَتہٕ چھُ 60 ؤرۍ کران رِٹایر، پَتہٕ تہِ چھُس دِوان پٮ۪نشَن۔ أمِس مٲلِس ماجہِ گژھِ نا پٮ۪نشَن آسُن باضٲبطہٕ پٲٹھۍ؟ أمِس کیٛازِ یِم شُرۍ کران بے دخل؟ یاوَے کیٛاہ دوٚپُے ژےٚ مےٚ وۄنۍ نہٕ۔ اَدٕ یا تہِ گوٚژھ اَمہِ خٲطرٕ کانٛہہ حساب کِتابہ آسُن، یُس اولاد مٲلِس ماجہِ کھکھٕر دِیہِ، تٔمِس گٔژھ کھکھرٕے دِنۍ، ییٚتہِ گوٚژھ سُہ تیُتھ حساب کِتاب آسُن۔ قونوٗن حظ چھُ، کیٛازِ وۄنۍ گوٚو کانٛہہ، تُہۍ ما چھِو یَژھان؟ قونوٗن اَمہِ خٲطرٕ خطرناک۔ بیٚیہِ بَنٲے گورمٮ۪نٛٹَن اولڈ ہوم تہِ۔ کیٛازِ گورمٮ۪نٛٹ گوٚو مجبوٗر اولڈ ہوم بَناونَس؟ ہاں، یِم ییٚلہِ بُزرگ ژھُن شُرٮ۪و کٔڑِتھ گَرِ، پَتہٕ چھِس نِوان ہوٚت اولڈ ہومَس منٛز۔ تَتہِ چھِس دَوا تہِ دِوان۔ اَمہِ خٲطرٕ چھا اگر کانٛہہ نیٚچوٗ، کانٛہہ اولاد مٲلِس سختی واتنایہِ بُجرَس منٛز ژھٕنٮ۪س کٔڑتھٕے، تَمہِ خٲطرٕ چھا قونوٗن کہِ سُہ گوٚژھ قونوٗنَس کٲم ہیوٚن تہٕ أمِس لَگہِ ہا سزا؟ مانان کران ما چھُ کانٛہہ مول موج تہِ؟ چاہے کٲنٛسہِ آسان مول موٗدمُت، کٲنٛسہِ آسان موج مومٕژ، پتہٕ چھُنہٕ یہِ مول یژھان یِمن شُرِس بے عزتی کرٕنۍ کینٛہہ۔ پانہٕ سُہ چھُ رٹان بے عزتی، مگر شُرِس چھُنہٕ یژھان کرٕنۍ کینٛہہ۔ نتہٕ چھُ قونوٗن امہِ خٲطرٕ زبردست سخت۔ کیٛاہ ہیوٗ مطلب؟ مےٚ سمجھاو ژٕ۔ ہتو، اتھ گژھِ کورٹس، اگر یہِ مول گژھِ ییٚمِس یِم کھکھٕر دِن یا بے عزتی کرنس۔ اچھا۔ یا واتنس نہٕ، ہتو قونوٗن زبردست۔ کورٹس گژھُن۔ کورٹ دِوان سزا۔ یا جج صٲب دی سزا أمِس لٔڑکَس، مٲلِس آسہِ سختی کر، اَمہِ واتناوٕنۍ۔ مٲلِک چھُ آسان۔ جج صٲب چھُ دِوان پتہٕ أمِس سزا، یُس أمِس سختی واتنایہِ۔ اچھا، گوٚو اَمہِ خٲطرٕ چھُ قونوٗن۔ آ، زبردست، زبردست، سخت اَدٕ تیٚلہِ کیٛازِ نہٕ سُہ بٕڑٕ گژھان ییٚمِس یہِ کھکھٕر دِژ نیٚچی؟ سُہ گژھِ نا قونوٗنس، جج صٲب دِیہِ مطلب، أمِس نیٚچی سزا۔ کانٛہہ کانٛہہ گژھِ ہا، کانٛہہ کانٛہہ گژھِ ہا، آ۔ مگر سُہ چھُ کھوژان پتہٕ راتھ کیُتھ ما مارنس۔ آ، برابر۔ مےٚ ما مارن راتھ کیُتھ پتہٕ۔ اچھا، سُہ چھُ کھوژان تَتھ تہِ، نا؟ سُہ چھُ کھوژان تَتھ تہِ۔ نہ، نہ، نہ۔ اَوَے سُہ چھُ، کیٛاہ؟ سُہ چھُ أنٛدری پَنُن یہِ ژھرٛپراوان، دُکھ آسہِ سا، کیٛاہ آسہِ سا، درد آسہِ سا، دود آسہِ سا، غم آسہِ سا، پریشٲنی، أنٛدری ژھرٛپراوان۔ پَتہٕ چھُ، اگر تٔمِس ؤری 10 چھِ وٲنٛس آسان یا 20 چھِ آسان یا 30 چھِ آسان اَمہِ پَتہٕ، پَتہٕ چھُ نیران تٔمِس نٮ۪صبٕے۔ ژٕ وَن تہٕ مےٚ، یُس وۄنۍ یہِ مٲلِس واتنٲو سختی، ییٚمۍ، تٔمِس چھُ پَگاہ نیٚچوٗ، سُہ کَرِ نہ تٔمِس کینٛہہ؟ سُہ واتنایہِ سختی، سُہ نیٚچوٗ واتنایہِ ہُمِس سختی، مگر کُلس پٮ۪ٹھ وٲژ نہ ہُمِس بٕڑس بِچٲرِس سختی۔ آ، یہِ چھِ کَتھ، یہِ چھِ کَتھ۔ نہ، بٕڑس وٲژ سختی۔ مگر بٕڑس تہِ پَزِ گژھُن سیوٚد کورٹس، جج صٲبس نِش، تٔمِس وَنُن، مےٚ حظ چھُ یہِ نیٚچوٗ واتناوان سختی تہٕ تٔمِس والناوُن مسلہٕ، تھاوناوُن بنٛد، دیاوناوُن تٔمِس سزا۔ ہو، جج صٲب دِیہِ زبردست، اَتھ چھُ قونوٗن پٲٹھۍ خطرناک۔ نہ، نہ، توتہِ نہ کَرَے، مےٚ نہ چھِ پونٛسَے ضوٚرَتھ۔ بہٕ آسے اَوَے ژےٚ وَننہِ، مےٚ دِزِ نہٕ وۄنۍ پونٛسہٕ، تھٲیزِ نہٕ میٛٲنِس کھاتَس ہتا، لیکھِتھ ییٚتے مےٚ کینٛہہ۔ تھوٚوُے مےٚ کھاتَس تہٕ واپَس، یہِ نہ، چھُنہ، نہ، نہ، نہ۔ یہِ چھُنہ مگر ژےٚ لیکھِتھ مےٚ ما چھِ رٔٹمٕتۍ؟ ہتا بعد مےٚ نِش گوٚو سوٗد چالوٗ۔ ہے، رٔٹمٕتۍ ما چھِ مےٚ ژےٚ نِش؟ گوٚو ہَتا، سوٗد، مےٚ نِش مےٚ نِش نہ چھُنہٕ چلان تہِ کینٛہہ۔ نہ، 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 مےٚ ییٚمہِ ساتہٕ پٮ۪ٹھ ژےٚ دستخط کوٚرُتھ ییٚتٮ۪تھ، اَمہِ دۄہ پٮ۪ٹھ گوٚوُے ژےٚ سوٗد چالوٗ۔ ہے، سوٗد کَتھ گوٚو چالوٗ؟ مےٚ ییٚلہِ نہٕ پونٛسَے رٔٹۍ، مےٚ کَتھ گژھِ سوٗد چالوٗ؟ ہَتو، وٕچھو، کانٛہہ چھُ لون کَڑان۔ کوٚڑُن لون، پَتہٕ چھُ سُہ پونٛسہٕ نِوان کینٛہہ۔ ہُمَن نِش چھُ چارج کھسان، سوٗد نہ چھُسے بہٕ وَنان، انٹرسٹ۔ سُے انٹرسٹ آسہِ، سُہ تہِ گوٚو تی، یہِ چھُ فرق، کارٕے دۄنوَے چیٖز، انٹرسٹ تہِ تہٕ سوٗد تہِ۔ مےٚ ییٚلہِ نہٕ پونٛسَے نی، ژےٚ تھوٚو تِم ییٚتہِ لیٖکھِتھ۔ ہَتو، سوٗد نہ، سوٗد نہ ٲسۍ وَنان۔ انٹرسٹ۔ انٹرسٹ۔ اچھا، سوٗد سۭتۍ گژھی ژےٚ انسلٹ۔ سوٗد باسان یِمَن یِہوٚے گوٚب ہیوٗ قٕصہ۔ مطلب، یِہوٚے وٕچھِ اَپ قٕصہ، یہِ سوٗد۔ سوٗد۔ یِہوٚے انٹرسٹ۔ گۄناہ ہیوٗ باسان۔ اچھا، اچھا۔ انٹرسٹ چھُنہٕ گۄناہ کینٛہہ۔ اچھا، انگریزی، نَتہٕ چھُ یہِ سوٗد تہِ تی، ہُہ تہِ تی۔ ہُتھ کٔنۍ چھِس وَنان انٹرسٹ، یِتھ کٔنۍ ہُہ، انٹرسٹ چھُنہٕ گۄناہ کینٛہہ۔ انٹرسٹ چھُنہٕ، سوٗد چھُ گۄناہ۔ سوٗد چھُ گۄناہ۔ خۄجہِ صٲب کَتہِ چھُ یہِ سوٗد ہٮ۪وان؟ اچھا، انگریزی لفظ چھُنہٕ کٲشِر پٲٹھۍ گۄناہ کینٛہہ، کٲشُر چھُ گۄناہ۔ آ، کٲشُر چھُ گۄناہ۔ نہ، نہ، مےٚ یہِ ژَٹھ ییٚتٮ۪ن لَگے بَلاے۔ یہِ ژَٹھ، بہٕ دِمے نہٕ کینٛہہ، کیٛازِ مےٚ ییٚلہِ نہٕ پونٛسَے رٔٹۍ تہٕ بہٕ کَتھ دِمے ژےٚ انٹرسٹ؟ ہَتہٕ نا، ییٚمہِ رٮ۪تہٕ، پٔتمہِ رٮ۪تہٕ چھُتھ کوٚرمُت دستخط۔ مےٚ نَے رٔٹی پونٛسہٕ، دستخط ہسا تھوٚوُم کٔرِتھ، مگر رٔٹِن ژےٚ ما ترٛٲیِتھ۔ ہَتہٕ، مےٚ چھُ نا، ایکاوُنٛٹَس چھِ مےٚ نا ترٛٲومٕتۍ۔ ژےٚ وُچھتھٕے نا؟ مےٚ کَتہِ وُچھ؟ ہَتہٕ تَلہٕ تَتہِ دِ نظر، چٲنِس ایکاوُنٛٹَس منٛز ترٛٲومٕتۍ 2.5 لَچھ رۄپیہِ، 3 لَچھ ٲسۍ نا ژےٚ نِنۍ۔ آ۔ آ، 2.5 لَچھ ترٛٲومٕتۍ، 50,000 ژٔٹۍ مےٚ گۄڈٕنٮ۪تھ سوٗد ژےٚ۔ یِہوٚے ژٕ بیٚہہ انٹرسٹ۔ لگے بلاے، بہٕ ترٛاوناوے تِم واپس، مہربٲنی کٔرِتھ، بہٕ ترٛاوناوے وُنہِ، ژٔٹۍ زِ، وُنہِ ترٛاوناوے، وُنہِ ترٛاوناوے واپس۔ ہَتہٕ یَپٲرۍ بوز کَتھ، یَپٲرۍ بوز، مو کَر نۄقصان پانَس، وَلو۔ ہسا أمِس کیٛاہ سا پیوٚو خیال بدل۔ وۄنۍ تیٚلہِ تہِ ہٮ۪مہوس کینٛہہ نَتہٕ کینٛہہ۔